Nitak tikba fokalik, okla illikma yaya apesat aiasha bieka tok. Yamohmikmat yaya apesachi kat aluhmi tahlikmat ma nitak akinli ho iti bohlit im ataha cha yayat itiba yayat yokopa cha itifilammi cha nitak hashi achaffa fokalikma nanakat tabashit maya. Yohmi ho okla aiashat onnat isht onna. Yohmikma okla hat tabashi ma ant apilachit ant iba yaya, yakohmi na nitak 30 onakma anonti yaya ma iti isht kanchachi nitak ma okla chinto kat itahobat taha cha ninak achaffa ma. Yammako na apesa ont ahlopullichachi kat. Yammako yamihchikmat okla tabashi ato itilokolit maya akma, kiyo ato hilha chito kia hilhat aiasha bieka tok. Mikma ano tabashit maya tokma makatokma onnahinli hashi akochat iti wishakchi onakma iti isht kanchachi kat imma isht aiasha hokat afama tok okat iti ma isht kanchi. Yohmikma yammako tabashit ont yokopachi hatukosh. Yammako iti ma isht ikanchikmat, ohoyo, alla yosh illi tokma, yammako isht yaya bikat inki ishki itatuklo bikat tabashi yosh hieli. Inakfi anonti intek kia moma kat tabashi atukma nitak holhtina onakma yamma isht ahikia miti kat hashi okatula fokali iti wishakchi imma isht anoat isht aya tokosh. Yamma isht anumpohonlit ont tahlikmat, yammako yohmi yaya ma ont tahakma yamma anumpuli at anumpohonli. Nitak kani tikba miti nana kanimi pulla achi kano nuktala. Makako isht im anumpohonli, nayukpachi celebration achi. Yamma yukpali atukma ahlopullikmat hattak ohoyo itatuklo ma, ohoyo at tabashi atukma kanimit ammona kano natapaski okchamali yo innochichi tok. Akma nakni ama akinli, anti imalla yosh kania hatukma. Atukma ano nitak at ona, iti kanchi nitak ano pashi falaya at inki yokma inkachili tahlikma naski homma innochi ma anonti ohoyo ano iti ya isht kanchit tahlikma naski homma innochi, anonti naski chito anchi chito homma yo anchichi bieka tok. Yohmi makosh nana apesa holitopa tok. Nitak kanohmi tahakma okla lawa chito yosh itiba holitobli bieka tok, himak ano peh luhmikmat iksho taha, hikat taha, imma isht anukfihinli na nitak lawa yohmi ho yohmi bieka tok. Atuko himak a himmithoa at maya kato lawa kat akostininchi kiyo, ikhana im ahoba, yakmi im anohonli, isht miti achi kano yamohmi bieka tok.